Kmal ungil tia el sils el mei er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mei er tia el tokubets el program er a Kausisechakl. A uchei er a ki melemolem e ki nguu tia el TV e ki congratulate er a beches el government er a beluu er a Belau, el President er ngii a Surangel Junior, Vice President a Uduch Senior, me a President er a Senate el Baules, me a Speaker er a House el Anastacio, congratulations er a kmal mle ungil sils er chelecha el ta el sils, mle ungil a eanged e mlo sebechir el mle budech e te install a government e organize aika el teblo el blai, me a president me a rechedal a kmal mle ungil a inauguration er tir me ng congratulations. E chelecha el sils e ng kired el kora omes el bedul tia el government el mla er ngii er chelecha el tutau. Me aike el kuk program el kid a rirengesii a president el mesaod. Io, e kuk ocholt aike el bebil er a tekoi el ngii a dilung e de kora, se ikang ng locha sebeched el kutmokl, a osengel a Kausisechakl, ng ngar er ngii a sebechel el meketmokl er a chelsel a dart el klebesei, ng ngar er ngii a tekoi er a government a se first 100 days. Me a elolem el buil, me a ta el rak, me a eru el rak, me a eua el rak. Me ng kemam a mlo sebechemam el kuk chelebangel er tia el program er chelecha el tutau el mei el lmuut er chelechang. Me ng ngar er ngii aike el derirenges el betok el chad, ng di ki mo locholt a uldesuem, me a kuk bebil er a tekoi el mildung el ki mo omdasu e ng klungiolel a Belau me aike el medechel a uase, aika ng ngera teletael a dousbech er ngii, mereched el mo tekoi el Belau a dodengelii el uase ng chelebangel er a klou el diak a kerrekerengel el government el chelebangel er ngii. Me ak di nguu el mo er isei e excuse er a Kambes. Dirrek el ngar er ngii a ngerechelel el mla er ngii er a Ngerulmud me a lsekum ng mei e ng locha mei er a melengel a cheldecheduch e aki di bo kongei er ngii a osisebii. Di ngak me a Mister Wilter me a Ngirmang. Di kumerang el uase ng kora ungil el bo denguu tia el olkiung el msulang er sel ka rubak me bo lsebechel me a ochotii a osengel me a uldesuel e le bo er a Ngirmang e ki mla cheldecheduch er ngii er chelecha el ta el sikang. Me a olkiung el chudelei e kora kau. Oi, ng diak, a kmal mesulang e Joel e kmal ungil tia el sils. E ngak a tia el mlo merek el sandei ak melekoi el uase sel next el show e ak lmuut el mo melekoi er a tekoi er a tia el rakt el COVID me ng ngar er ngii er chelechang, me a tekoi er a economy, le ng ngar er ngii a kurrenges el klou el debate er a uasei, kede mekerang a border er kid. Ng mla mo taem el kired el take a risk e merekong e mo omes el bedul a lmuut el ureor el kirel a tourism me kede open er ngii me mo start el melai er a rechad a lsekum ng sebechel sei. Me a kuk ta er a uldasu a sei lak de bo dorsei, e ng diak de sal ungil kldmokl el kirel a tia el rakt. Although e kid a ngar er a ikel lolekoi a toktang, te uasei kede COVID free, ng di dirkak bo de immune el free el mei er kid, e ng diak bo de sel. Kid tia el ngar er a process er chelechang el merus er a rechad me a kurrenges el uasei te mla vaccinate er a over a thousand tia el chad er a Belau. Me ng kmal ungil, me ng kumdasu el uasei ng locha kired el outekangel e mecherei a open er a border el telkib. Se kuk tia el uldesuek. Le ng a rechad er a bebil er a beluu a uchul me te orreched el tia el tekoi er a economy, te mo el mad er a kall, e kid a kumes er kid e ng locha diak di el beot e de mad er a kall. Kede di mla ngar er ngii a keled er a ngar er a mall, dimlak de depend a ikal kall er a ngebard. E ng di kede mla rullid er a ikal merekong el lluich el rak el kmal mo ousbech a udoud me kede mla mo merael el mo smau el uasei a bo lak a beras e ng diak el soad el omengur me a lechub a rengeleked a mo otirir el omengur. Me sei kid a kumdasu e ng dirk sebeched el control er ngii me a uchul a kmo uaisei me melak dorreched el open er a border. El sal kmal mo bleketakl a tekoi e kede bo er sei. Le tia kid a ongeru el uchul a kmo uaisei. Even e Moses kau me a Joel a odekengei el rullii sei. E merekong e ng diak a guarantee el uasei a tourist a di mei er a Hawaii a klukuk, ng ngii a osengel ngerang. Le tirka a dirrek el medakt el ng mo ngar er a skoki e mekerang. Me kede di mengiil sei a kumdasu e ng diak el bo er ngii a udoud el di mereched. Bai lsekum ng soad sei, er a tekoi er a economy, doruul er a economy er a chelsel Belau el di delongeled. Ua ikel president a milekoi er a last el conference er ngii el uasei, ng kora domes e kede di ngar er a ocheraol e merekong e mo er a restaurant e omengur e ngar er a beach me a ngar er a ikel soad el meruul tekoi e diak de medakt. E dirkak el ngar er ngii a ududed e de bo er sei. Kid tia el di uaisei e ngar er ngii a kuk merael er a delongeled el tekoi. Mo ocheraol er kid me a kumes, diak locheraol a kemeldiil me a kumes e ng sel bo er ngii ng kora kmal klou el udoud a me tuobed, me ng diak kudengei me aika el udoud a, ng udoud er a tourist el bla lsaib e medechel er a eungel a chiull el ng kiuar el mei er chelechang. Ng kmal diak kudengei sel tekoi, ng di sei kid a uldesuek el kirel me ak kuk di nguu el mo er sei, e kbeskemiu a taem kuk mo introduce a program er kemiu e dmu er a detail. Ka bo er kau e ngii. Me a ungil el sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebeched el dmak er chelechang. E ng chelecha el tia el program a kmal kausisechakl er ngii, e dirrek el oltobed a uldasu me ng mo sebeched el kuk omes a ngar er ngii er a beluad e mo ulterekokl a uldesued el kirel er a kuk klengar er kid e merechedechal er ngii me kede mo medengei el uasei ngera ngar er ngii e oltobed a uldesued el kirel. Chelecha el sils e ng mla er ngii a sel el omengedaol er a tirka el beches el mo oba kabelment er kid er aika el merael el mei el eua el rak me ak kmal odersii a sus er ngak me a dirrek el odengesek el mo er a President er a beches el Daitorio el Surangel Whipps Junior me a ongeru el chad el Uduch Senior. E soak e a rubak el uaseng a kulengit er kemiu me bo dousbech er tia el tekoi er a Belau el kirel a President, tia el tekoi er a Merikel. E a tekoi er a Belau el kmal kirel sei a menguteling. Ng ngar er a Ngerikuteling? Ngerikuteling, oi. Okay. Me ngike el menguteling, me ngike el ongeru el menguteling. E merekong e ngak a mla mes e mla ngar er aika el, aike el merekong el inauguration el omengedaol er a beluu er a Belau er a 1980, 1981 el me lmuut er chelecha el sils. E ak kmal omes, e mla orrenges aike el cheldecheduch. E a uchei er a kbo kulekoi aike el kuk uldesuek el kirel aike el ulekoi Surangel. E tia kid a ngak a, tirke el ak mo klou el chad me ak mla omes a dulsisechakl er ngak el uasei sel doruul a blai e ngar er ngii a teletelel a blai el uaseng chemau a ongos me a lechub e ng diluches. Me a lechub e sel bo dengchokl e doundibel, e ng ua ngera a teletelel a delengchokl. E merekong e sei kid el teletael a uchul me ng mo mekerior a tekoi el moruul er ngii me a lechub e ng diak. E merekong e sel mla er ngii er chelecha el sils a ketengek el mesang sel delengchokl el mla er ngii a ngerulmud el chemau a diluches. E kemiu a medengei el uasei tia el capital er kid, tia el blai a chemau a dimes, ng chemau a olimtemut. Sel kot el metacherbesul er a deluchelel a blai er a Belau er a irechar el me lmuut er chelecha el sils. Me sei a uchul me ng sel capital er kid. Ng diak, kom mla, ng mera el tekoi el kumes e ng di mle mekerior er a kot el omuchel sel bo longiis er sel ked el ua Meriou, e te meliu aike el beluu me aike el meklichar me a sengkemam er sel Meriou, e eru el rak el longiis. E mo tia kid me a mengachesmerel, e diak a rechad el ngar er ngii. Me lmuut er chelechang e de mengoit a kmal betok el udoud, me ng domes er ngii, ngak a di beches el sendel a beak. Ak kmal medengelii sei kau rubak. Sei a loruul er ngii ak mlong. E mesa me ak mo er ngii el engineer er a New Zealand, tia blitok. E ngii a uasei ng diak. Tia kid aika el kuba me ak doltirakl er ngii. Anyway, sel mla er ngii er chelechang a kumes er ngii, e ng chemau a diluches. Sel ngera uchul me ng chemau a diluches, me a lechub e ng ongos a kemam er a chad er a desbedall. Kede melai a sei a klisiich er a uchelel a eolt, me a lechub e ng sils. Sei kid a. E tia diak di, ng beluulechad el rokir. A tirke el mera el beluu, el chuodel beluu a ousbech aika. Anyway, a kumes er a sel teletelel el aika el ongdibel, e kar bo er a idung el chad medengei. Sel kot el kedeb el blak ngar er ngii, a ta el sikang. E ngii a mo er a ngar er a eru el sikang, me a edei el sikang. E ngak a kmal oumerang el uasei a lekedeb aikang e ng ungil. Me ng a kumes er ngii ng telkib el mlo kemanget, telkib el mlo kemanget a cheldecheduch me a betok el. Ikang di ng, a kumdasu aike el tekoi el mildung er a tekoi er a tekingel a president el Surangel a mle, you know, Dilung, me a bai kora a kumult er a uldesuek er ngii e le ng a kot el uchul e ngak a chelecha el taem ak chad er a sers. Me ng kmal soak el rongesii a merreder er a Belau el uasei ak mo rullii a ministry el mo chelebangel a tekoi er a sers me a tekoi er a omenged. Me a bai el ngar er a bdeluk a tia el tekoi er a sers me a tekoi er a omenged a diak el beches el tekoi el mla medung. A president er a beluu er a Belau a mlo lemeng a betok el udoud. Ngiluu a ngklel Belau el mo ngmai a betok el udoud el oltuu er a bank e uasei bo er a chei me kemiu bo er a sers. Ng di sel kumes er ngii e ng ta er a mle chelitechetul a tekoi er a sers a fruit fly. Ngak a ngar er ngii a techellek el mengedecheduch er a rechad er a sers e le ngak a ki chad er a sers. Sel ki bo mkldibel e sel kot el chelebengelii er a rechad er a sers er chelecha el taem a fruit fly. A dellemel e me omdelemii, kede omkeroul er ngii el mo er sel ourodech, e ngii a mei ngka el mekngit el ias el tmuu el di bekodir a dellemel. A kumdasu e sel omrellii a ngii di el ministry e lak dokodir a fruit fly, e ng diak el sebechel el mo er ngii a dellomel. Ng di kmal oumera er ngii el uldasu el uasei ng ungil a renguk el rirengesii a president el mo mesaod er ngii el tiang a mla mo kirel tekingel a beluu er a Belau el rokir. Me a question er ngak a uasei, se ng doiak a experience er kemiu el kom klou el chad me tia el government el meketeketang el ngar er ngii. Ngar er ngii a tekoi el lolekoi er ngii ngka el rubak el uasei a bebil er aika el tekoi el dolekoi a involve er ngii a third party. Ng diak el sebeched el di kid el, ng diak el ua aika el tekoi er a, me a kid el di kid el mo dual me a dellemeled e me ng E kid a control. E kid a control. Se ng mekerang e kede rullii el mo uaisei. A tekoi er a omenged. Dirrek el ngar er ngii a udoud el ngar er a aquaculture. A di kumdasu a di chimo el chad er a Belau el mla rullii a aquaculture er ngii a Hiromi Nabeyama. Lousbech er se kid el udoud el blo lenguu a president er a, Rubeang er a Ngatpang. Blo lenguu a president er a beluu er a Taiwan. A Taiwan el mei e ng mo er a bank. Ng di kid a di chimo el chad el di kumdasu e ng diak sel, ng diak, tia diak el enough el make a money. Le a rechad el mo ousbech er tir el oureor er sei a lsal iasu e tedei el dart el kluk er a buil. Me a lsekum te terung e rolem el dart el kluk. Me a lsekum e kol terang e kol terang e rolem el tela el bond er a ta el buil. Aika ng sebechel mo ochur. A kumdasu ng ungil el uldasu ng di kumdasu a se ng usbechall a expertise el mo meruul er ngii. Me a lechub a government a mo mechar a ngklir me. Uaisei. A ta er a kumes er ngii ng di lil kmal soak el tekoi el ng kid el rokui a mla er tia el talk show er aika el mo er a rak. Tia el lmuut el mo bechii a kabelment el mo beot a dousbech er ngii. Le kabelment a kot el meringel el mo ousbech er ngii er chelechang. Kede di mo apply er a babilngem er a EQPB. Engdi delongelel a EQPB me a historical e ng ngar er a edei el buil. Me aike kid el bebil er a tekoi a kumerang el uasei, aike kid a locha bai sebechel di otobedii a executive order el mo obech. Ng di kumes er ngii, ng ngar er ngii a osengel el ultebedii er a chelecha el sils el mirrael a obliil. Mirrael, mesterir a remechebuul, mesterir a left out, mesterir a diak el ngar er a skulir, mesterir a miles a delengchokl, diak a delengchokl er ngii le ng tia el out migration a mla mo er ngii. Me ng kora ungil a renguk er sel osengel a bai question er ngak a se ikang, kede expect el mekedmokl er chelecha el first year, chelecha el first 100 days. Ngera kora osengiu el kirel sel, e sei a clearance el soak el repeat er ngii le kumdasu e ng kmal beketaut el statement. A issue a implementation er a. Engdi chelecha ak ua remember ak ua isei kemiu er a uchelel tia el uasei, chelecha tia el government el ngar er a eungel, a Olbiil er a Kelulau a meruul a llach, e meruul a policy el kirel aika el rokui, tekoi el tekoi er a sers me ngii el rokui, me a bank, me a udoud, me a keizai, me aikang, e a president a di oltaut. Tia el doruul er ngii el meketeketang el mla mo kmeed a ngar er a okeua el rak el soiseb, me a Olbiil er a Kelulau a di el soiseb, me a chimorir, e a president a di olekoi a oika kid el tekoi el mong, e tir a react, either te pass a llach me a lechub e ng diak. Tia kid el bai blitok, kid el bai el tir a kirir el meruul a llach e melib, le tirka a betok el kakerous el chad el omtechei er a kakerous el interest er a beluu. Me ng sebechir el ngar er ngii a uldesuir me te meruul a llach, e merekong e kora uldesuel a president, me a lsekum ng kuk ua se tir a mta er a sel me aika te kutmeklii el mo ungil e ng msa mo oltaut er ngii. A kang di sel morrenges er a Olbiil er a Kelulau, ak di nguu tia kid e udel e meskau. Sel morrenges er a Olbiil er a Kelulau e te uasei ngak a kuk kmal di omtechei er a beluu er a Irrai. A president a ilukeklii Belau el rokir, e a doltirakl er a uchetemel a llechul a Belau, ngii me ng dirrek el sebechel el otobedii a uldasu el mo llach. Me aikei a uldesuel el kumerang el uasei ng mo remuul, oderakl el mo er a Olbiil. E mo er a Olbiil, Olbiil a mo kldmokl er ngii. At least e ng mla tuobed. A lak di kemiu a mla nguu a temik. Kabo. A answer er tia el tekoi, e ng soal a bla de repeat er ngii er tia el show. Ngak a mla repeat er ngii el mo betok el taem. Ng diak el sebechel el mesmechokl a lsekum a rechad el citizens er a Belau el merreder er a Olbiil me a president a rullii a tekoi el mo force er tir me te rullii a policy. Le lak e ng, e le aikid el melekoi. Me a Joel me ng melekoi. A constitution a president a sebechel el introduce a llach. Ng diak di le chad er a Olbiil. Ng uaisei, ng diak? Ng uaisei. Ng di se procedure el mle, ng di se klou a ultutelel, ngar er ngii a 21 el blechob el ngar er a eungel a ngerachel el Olbiil er a Kelulau, chutem el mo er a eanged. Ng di sel bo er a president, ng di sel bo er a president, e ng kmal diak. Ng di uase, ng kirem el oltaut a llach, e kirem mekerang, kirem mekerang, e kmal diak el bo lolekoi a mo mesaod a policy. A uchul me ng ngera a rokui el sel, kid a bla di. Diak, sel kudomes er a trend, e ngike el chad el mengilt el mo president, for example, a Oael a chelsel. A Junior a mirrael er a delongelel a Olbiil, e milengedecheduch er a rebetok el chad, me ng ngar er ngii a osengel el kirel a kabelment er ngii. Me aikei a osengel el kirel a kabelment er ngii. Ng subedid, e ngerechelel el melekoi er a Olbiil er a Kelulau, me te oureor el obengkel. Sei kid a kumdasu e ng mle politics er ngii. Convince er tir. Ngerechelel el convince er a Olbiil er a Kelulau. Le a lsekum a Olbiil er a Kelulau a diak el convince, e tia el rokui el tekoi a diak a belkul. Me a uchul a kmo sei kid el chad er a beluu a oba ulebongel el klisiich, el make sure e te oltirakl a ikel bla el promise. El uasei. Me a uchul, again, a le dluut el melekoi. Kid a rechad er a beluu, a rechad er a Olbiil er a Kelulau a odercheled el mo meruul a llach el kid el policy, el remuul a ikel llach e mla msa president. Uaisei. Alii, kid a diak dolduch er a president el mo meruul a llach. Kid a dolduch er a rechad el omtechei er kid el mong, me te remuul a llach e msa president me ng oltaut. Ka kuk ko hal e kulekoi. A uchul me ak uasei kid a rechad a oungerachel er tia el tekoi. Le lsekum a rechad er a Olbiil er a Kelulau a diak lemove, e te rua ta a ngodech el mo melekoi er tir, ngii di el chad er a beluu. E aika mle tuobed er a chelecha el uasei, a kulengit er kemiu el mo medengei el uasei, each and every one of us are responsible er a success me a failure er tia el beluu el mo lmuut er a policy. Aika kid a mle tekingel, ngak a di quote, ng diak kulekoi, aika ng tekingel a. A di issue er ngak a uasei, aike kid el dilu. Ngak a bai issue er ngak a uasei, aike el dilu, aike meklou a belkul tekoi el dilu. Me a kora bo le implement. Me a meklou a belkul tekoi, tekoi er a omenged, especially tekoi er a omenged me a tekoi er a sers. Kau me ngak a chad er a sers me a chad er a livestock, e chad er a omenged, a rebebil er a rechad me ng. A kumdasu sei a source er tia el rokui el program. E dilu el uasei ak mo orechedii a process. Le ng kid a di dilu el experience er a mo er a bank el mo meleng a udoud a kambes a mo edei el rak el loruul a soad er a blil. Me tia el mo meleng a udoud el mo mekedechor a aquaculture, me a lechub e ng agriculture, a ulis el meringel el process. Sei kid a bla el dimlak promise, ng ultebedii er a statement er a. El a bai question er ngak el kora kemiu a sei. Aike ng mekerang el uldesuel, e ng mo tekoi. Ka bai de bo er sei kid el subject e, el kora ka ngii er a mang. Ng mekerang el mo tekoi aika el dilu er chelecha el sils. Ng diak a domes er chelechang e ng kmal mla kmo betok. Me ng locha aike kid el betok el bla ledung. A kirel a meruul a llach, introduce a llach, me a uldasu a oldurokl el mo er a Olbiil. Uaisei. Me ng kmal, me ng diak, ng kirel meruul e ng diak a chelduchulel. Ng di kulekoi a uasei, ng kirel sal meringel el omoltaut a llach. E mo, me tirka el tela, edei el tela el chad er a government, mo oldurokl er tir el meruul a urerir el oltaut a llach. E kuk bo moruul a uldasu e ng, okle ka, medengei kena meruul a llach. A rechad aika kot el meringel a doruul a llach, kede nguu a uldasu, ng ulemes a study er ngii e luchesii, e melai a public hearing me aika, ng bai kot el meringel a doruul a policy me a llach, er a urerel a president. Le president a doltaut a llach. Me a president a di mo medal e ng subedid. Ng di mo lmuches a oldurokl el mo er tir, me te mo meruul er ngii, le, me a kuker er ngak a uasei, sel bo loruul er ngii a Olbiil. Ng lolemolem el buil, ng ta el rak, ng dart el klebesei. Le ke medengei, el a sel lebong, e ng kirel a lak el draft a llach e ng metacherbesul. Uldasu mo llach el mo meruul er a labor ministry, me a lechub e ng agriculture, whatever. Me ng text a, e tirka kid el chad er a llach er ngii, me a obis er a AG me aikang, tirka kmal mechesang el oltutakl e defend a government, e meruul aikang, e a rechad er a Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a temir, el diak loureor, e ta, ngar er ngii a temir, el losiik aika el uldasu, el mengud aika el uldasu, e meluches, me a rechad er a llach er tir, meruul aikang, me a uchul a kuasei, kid a kele bla biteklitia, me ng a uchul a Surangel a kmal betok a uldesuel, e ng di kuk, a kuchais er kau. Ka mla a chad er a Olbiil. Omomdasu a obis er ngii, e sebechel el remuul a llach, a bills el kirel aike kid el tekoi el dilu er chelecha el sils. Ng diak, bai sei kid a klaumerang er ngak, a bes ka klaumerang er ngak er a Surangel. Ng sebechel el di mengideb er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el a beer er tir. Me te mo meruul er ngii e ng meruul a rurul. Obo merek e ng sebechem el meskak a chance. Ka bo, ka bo. Hal e kuk telia uldesuek. E tiang a ngar er ngii a steps er ngii. E? Ngera el document er a government el ngerechelel a president el loruul er ngii e ng mo meruul a ureor. Kom medengelii, ng di locha diak a mo uldesuir. Ng tekoi er a budget. A lsekum ng diak el bo er a chelsel sei, el kengei er ngii a Olbiil, e ng telemall el tekoi, le ng diak bo el tekoi. A uchul me aika el losaod a diak bo el tekoi. Te di mesaod el omiou, e diak lebo er a budget, el mo soiseb, me bo dodengei el beluu el uasei, ng ngar er a chelsel a budget, ng ngerechelel a president el mo implement sel budget, a lsekum ng kongei a Olbiil. Sei, ng mla mo dak aika el tekoi sel bo el uaisei. Me a uchul me ng kirel ngar er ngii a hearing, me tia kid a kuk uldesuek el uasei a president er a campaign e ng mle visit a beluu er a Belau el rokui me a rechad er a Belau. A kuk uldesuek a uasei, el chelecha el lemerekong el mla nguu a kingall e bla lsuir er kid, e a kumdasu a ungil step, a le visit aika el state el rokui el uasei ak mla mo er a deruchall, e aika kid a kbilung, me kede lmuut el review priority er kid. Me uaisei, me ng mo a rechad er a beluu a mo er ngii a ngerechelir tia el tekoi el dirrek el tilobed er a ngerel el uasei, kemiu me ngak a equally kede responsible er a success me a failure er tia el tekoi. Ng di sei kid a. Ng ka hal e klemit a. Mo merek isei el mei, e ng mo er a rechad er a budget er ngii el uasei, aika kid a soak el omoruul, el ultuil er a uldesuir a rechad er a beluu, bom start el compile er a budget el mo implement aika el program. Ngera el program a kulekoi? Beches el hospital, se ta er a mle tuobed er a tia el mlo merek el olbiil. Te di milsaod er ngii ng merek a olbiil, e dimlak a ngera el meruul el kirel. Sei kid a ta er a priority er a kuk, aika el tekoi er a ministry el soal meruul, a lak el bo er a budget el kengei a olbiil e ng diak el sebechel el mekerang. Sei kid a system, ng uaisei ng diak? Ng uaisei. O, me a ulak mla sei me bo el visit a rechad er a beluu, el sbedeterir el lmuut el confirm aika el uldasu. El mei el ngii a mo er a rechad el merellii a budget, me sel bo er ngii a hearing e Moses e kau bong el kuk nguu aike el uldesuem el ua aika el mo lekoi er chelechang. Me a Joel bo ledung me ngak bo, me di kluk e kurrenges e ng kuk ta. Di sei kid a kumdasu tia el ta er a rael. E a kumdasu a Junior a mla chad er a Olbiil er a Kelulau. Me ng kuk ochotii a chimo er a rael. Ng di nguu a uldesuel msa Olbiil er a Kelulau, Olbiil er a Kelulau a ngerchelel el oleker a chad er a Belau el rokui el mei e meruul a hearing. E oker el uasei tia el uldesuel a president ng ungil tekoi, a ungil tekoi a terullii. Se shortcut to success er a. Me a issue er ngak a uasei aika el bla ledung, especially farming me a aqua. Ng locha sebechel el mo tekoi er oingerang. Bai sei kid a kmal question. Which road a de nguu, e ng mo sebeched el mo di kid el omekeroul a keled el beluu er a mereched el taem. Tia sei a uchul me ak kmal di melekoi el uasei, ng kirel meruul a development plan. Ng kirel meruul a keikak el kirel uasei kede rullii el kirel 4 el rak, 12 el rak, e sel cycle a government 16 a lechub e ng 20 years. Ua isei el doruul er ngii, sel kirel a 20 years. Sei a kirel meruul, e lodekial aika el chad er a olbiil me a obis er a president el meruul aike kid, me a rubak me aike el rokui, sel tobed aike kid, e sel doruul e ng diak el llach. Ng mo policy el llechukl. E merekong sei kid, e a olbiil a kuruul a approve er ngii, me a president a approve er ngii, e kid a mo uldesuek er a ikel section by section, mo meruul a llach, mo oltaut el ngerel el Olbiil er a Kelulau el mo meruul a llach. Me a besa, me a, el a tia kid el blak a, ka bo. Ng diak, ngak a mo kongei el lolekoi a Moses, le kede mera el meruul er a 2020 plan. Ng di ng chetik el repeat a tekoi el bla de bo er ngii, ng diak a bo el tekoi, e kede lmuut el mo meruul. Te mla mo merek, 2020 mla mo merek. Oi, me ak melekoi el uasei. Kele lak kid a chad er a Belau, kele lak sal soad a plan. Le kede di rullii, le ka cherrodech el rullii, e nguu el mo merek a tana, e kid a mo politics. Me kele ungil kuk dosuub er a ngodech el teletael el meruul aika el ureor. Diak, ng bai di ua doruul a blai, ng kirel ngar er a sumeng er a blai. Diak sebeched el di oitii. Diak, me ak di lmuut el go back el mo er a, lmuut el original question er kid. Omomdasu, aike kid el teblo el subject. Ng usbechall a 1 el buil, ng usbechall a 100 el klebesei, ng usbechall a 1 el rak, ka mkora omes el bedul uchei. Mekerang a do. Ng diak, kuk ngak e Moses, e ng diak a ngodech el chad el sebechel el answer er a question er a Joel, ng chad el oungerachel el Surangel Whipps. Me ak di lmuut el tia el kungek el ngiluu el meskak el uasei it's time. Bo. Diak. Ngak. Dito sa bodo uno. A kmal oumera er kau, le ka mla er tiang er a 2 months er a uchei er a sengkio, ke declare el oldubech er ngii. E kumes e ka mo er ngka el tobedal president, e declare el mo oldubech er ngii, me ak kuk diak kumes e ka. Mlo somial a ta el chad, diak. Ngak a ahead er kemiu. Diak, me ng, ngak, ng sei kid a kuk kora mle osengek er ngii, ka kuk dilu el kora kuk subject er kau. Ng diak, a subject er ngak a tia kid el tekoi er a economy me a COVID, me ak mla dmu el uasei ak mo telkib el komakai. E sel kurrenges a issues, e ng bai soak el denguu el mo er a tekoi er a COVID e ak mo uriul er a toktang. Me lak de open er a border el telkib. E ng diak de sengereng el metkul ua rechad er a Merikel el dikea kaliil. Tirka diak a sesei, tirka dikea apartment, me te mera el di ousers a stoa, me a bo lak a ududir, e te mad er a kall, e kid a diak. Kid a diak sebeched el mad er a kall, a uldesuek. Le kede mla ngar er a kusiu el lmuut el meringel er tia, e dimlak de mad. Ng di sebeched el mad er a COVID le ng mekesai a toktang er kid, me ak uasei bo dechelellakl, e de ba desa tia el vaccine el mo merek er a rokui el chad, e bo de open er a border. Le even a mo open er a border, e ng diak el instant el mo er ngii a tourist. Le te dirrek el medakt el merael. Me a ngar er ngii a, ng kede, another word, a tekoi el dolekoi er ngii a depend er a agreement er a ta er a rechad el diak el kid a control er ngii. E a doruul er a economy er a delongeled el ua ika kid el omekeroul a keled el kirel a food security. E a bo lemerek a COVID e ng ngar er ngii a investment er kid. Uaisei. E ng ngar er ngii a udoud el mo er a agriculture me a aquaculture, ike kid el stuck er a bank, e a rechad a diak el bo er ngii le te medakt. Me kede di rullii a policy el Olbiil a sebechel el rullii, me a president a sebechel el mo kongei er ngii el uasei, kom mo uduud er a kabelment el meruul a sesiu. el chad er a Olbiil er a Kelulau te mekerang. E kumes er tir el aika el merekong el lokong el meklebesei a bo lemerek a sengkio er a November 3 me a bo bleketakl el uasei te ua ta mesisiich er a Senate me a House, me a president me a vice. E a kumes a chad er a Olbiil er a Kelulau ng diak a transition er tir. Me ak omdasu el uaseng, tia kid el 2 el buil a locha mle sebechir el mengud el uldasu, e tirka a dirrek el rirurt me te ngilai a uldesuir a rebeluu el ua Surangel. Me a sel kid a, aika kid a ngera el bills, me chelecha el start er chelechang, a di start er chelechang, e sebechir el introduce a bill er chelecha el sils me a klukuk el mong. Ng ngar er ngii e ng di diak dodengei. Me a ko se, sei kid, me a ko se, sei kid a di ta el rolel e kumdasu a lsekum a Olbiil er a Kelulau ng sebechir el nguu sel agenda er a Surangel el mei. E merekong e omes el uasei, e kmu er ngii el uasei, e aika kid e itemize el uasei number one a COVID, se, e ngar er ngii a sers, ngar er ngii a omenged, e outline aika kid el mei, e tir a mo start el oureor er aike el committee el relevant me aike a mo start el meruul a llach. Aika a uchul e ng ngar er a uldesuem el kirel a tia el rokui el address er a President Whipps. Ng diak, a kmal dirrek el ngak a mlo ungil a renguk lorrenges er ngii er a diak el ngerang. Kemiu kid a di kaudengei, se er a dekot el mei er tia el program, e aike el lolekoi a Surangel a locha bai bluriul er ngak er a kuk tekoi er tia el tekoi el uasei a chad er a Belau bo mesa tia el government, e ng government er kid el bek el chad. E sei kid el mla medung, e a kumdasu e ng mera el tekoi. Me a rechad er a Merikel er chelechang te melekoi er ngii el tekoi. Le uchul a kuk mo er a isei, te rua ta obengterir el mo er a ikel deruchall, le ng kid a obengterir el mo. E di mo loititerir, e me complain el uasei tia el government a mekngit. Le ng diak a participate. Ng diak, le ng kora milengedecheduch el ngikel buil el uaseng mekera ki mo olengeseu a lak a ngera el ki mo dengei. Ng uaisei, me a uchul a government a mo kirel open, e transparent. Uaisei. A di mle telkib el kulekoi er ngii el kora mlo kumdasu er ngii el dimlak bo kuagree, diak lak agree, dimlak bo lebleketakl er a uldesuek. A tekoi er a priority er a environment me a climate change me a klengar er a rechad er a Belau er chelecha el taem. Le ng a president el kuk kmo a merek a kmal mle ungil a urerel a tekoi er a politics me a omesiou er a Belau. E ng di sel comment er ngii el kirengesii el mle interview er ngii a rechad er a, kmo te CNN, te chad er a ngera el news er a Merikel e ng dulii. A dilu el uasei. Te uleker er ngii el uasei, kau aika el policy er kau er a tekoi er a environment. Kele kora slow down er a development me a advancement er a economy er a Belau. E aika kid a mle tekingir a remengesau. E aika diak el tekingek a kuquote er ngii. Ng uasei. Ng diak, a uldesuek a uasei. Aika el teblo el tekoi a kmal di osisiu. A economy environment, me a environment a economy. Ng di sel kumes er a omeruul e a olbedabel el kirel a environment a mle telkib el obereod er a olbedabel er a mesiou er a rechad er a Belau er a tekoi er a economy. Me ak mle expect er a Surangel el uasei ng mo er ngii a change. E ngii a dilu er a chelsel el uasei ng mo er ngii a change er aika kid el area. Me ng dirkak soak el melekoi el criticize er a speech er ngii, le ng kmal soak, e ng di ng dirkak bo kmuil a kmal mo oldubech er ngii er a rokui el tekoi, e ng di ng kirek el mo mesa a end result el uasei aike el dilu ng mo tekoi. Ua tia kid el question er kau, le ng di a di a sebechel el answer er ngii, le ng diak Surangel, le ng di a kureng el uasei bo locha tekoi er a omesiungir a rechad er a Belau er chelecha el taem. El bo tekoi er a environment el kede diak dolemall er ngii, kede di mengeluolu er ngii, me ng diak bo lemetemall. Lak mo meriid a komi, mo lemall a daob, me mekerang, aike diak el kired el meruul. Engdi ng diak el kired el, sel kuk tia ksal oumerang er ngii el tekoi a sei, the same er a klengar er a rengelekel a rengelekem, me a rengelekem er a future, e kau mo bo mad. Sei kid a kumdasu e ng diak el kirel el uaisei el tekoi. Ng kirel equally ng mera el teblong. Me ng kired el mo kerekikl er ngii. Le kid tia el complain er a delengchekled. Ng diak a housing er a rechad, ng diak a ududir a rechad, ng diak a job er tir. Aike kid el tekoi a kumdasu e ng kirel el mo er a priority er a list. E a kuk uasei ng mekerang e bo doruul er ngii, ak lmuut el repeat el uasei, a budget sei kid a kerul. Le sei kid a legal document el mengakengei er a Olbiil, me a president a nguu mesterir e nguu a kengei er tir, e mo implement er ngii. Engdi sel lsekum e ng diak el bo er ngii a ngar er ngii a rechad er a beluu er ngii, e kid tia el mla mes. Ng mo er ngii a 100 million el budget, e kid a dirk complain el uasei ng ngara ng mla rullii el kired. Me a ulak uasei, mongedecheduch er a rechad er a beluu, e mo meob er a budget. Sei kid a kuk uldesuek me ak kora di dulii el mong e merek e ka kuk bo Moses. Ng diak, ngak a kuk soak el mo osmodii a chimo er a tekoi el kmal dilubech er aika el mle ko el truich el klebesei, mildung el tekoi el mla berid er a beluulechad. El mo, el lmuut el ngar er ngii a chimo er a tekoi el ngka kid el president a kuk mlo dulii el lmuut el kora kmal meketkat ngii el tekoi el ua tia kid. Ngar er ngii sel babier el luluches er ngii a redil er a Siabal, Rieko Hayakawa. E ngkang a, ak mla mo tirterir, ngkang a toktang PhD el mle oureor er a Sasakawa Foundation, el ko ng oureor er a cheldebechel er a Asia me a Pacific me a Siabal, el kirel a tekoi er a rengeasek, me a rolel a security a cheuatelel a Pacific. El ko ng mla er tiang, el ureor el obengkel a Jennifer Anson er a blil a bulis, sel human trafficking, el kot el dmak el ngar er ngii a babier el blo ldak e luchesii. Anyway, ngkang a lilechesii a chais el tilobed er a, me a uldasu, el tilobed er a Japan Forward, tiang a ikel uaseng website er a Siabal, el mesaod aika kid el tekoi er a rolel a cheuatel me a rolel a defense er a Pacific. E ng dilu tekoi el kmal oberaod, el diak el mera el tekoi, el kirel a mengetekled. A kot e ng uasei a Vice President Oilouch, a mla er a rechad er a Sina a mle harau er ngii me sa udoud, ng ulab el merous er a rechad er a sengkio, e le ngii el oldubech er a uldasu el uasei a Belau a kirel, sel delongelel ngii me a Taiwan a kirel menga e mo er a Sina. E sei kid, e kmal diak el mera el tekoi. A kot e ng dimlak lochotii el uasei, aika el tekoi ngilai er ker, e diak el mera el tekoi. Ngak a personally ak medengei el uasei ng diak el mera el tekoi, dimlak el nguu a udoud er a Sina, ikel kmal, e dimlak a ta el krengesii el ouchais el uasei a Belau a kirel mo obengkel a klou el Sina. E dirrek el milekoi el uasei a president er a Belau a ngar er ngii a ngike el dengerenger el chad er a Macau, me dengei el, sei a 2019, ak meluches a simbung el kirel, e ngak a mlo er a Macau el check er ngii el uaseng, ng mla kelebus el teruich me a dengei el rak, e tilobed e mei er a Belau, e di mlo mesa president, e ak siub er ngii me ng uasei a sing, e mle kot el obedii er a simbung er a Hong Kong el uasei a president a mla mesa klisiich, el sebechel el mo meruul a siobai er a beluu er a Ngeaur me a beluu er a Belau. A lebo ng diak el merang. Babier el ngiluu, babier el charter er a organization er a Sina el ngii a meruul er ngii me a rebebil er a rechad er a Belau, el kuk el non-profit organization, diak el tekoi er a investment. E diak el merang, e ngii a, e tia kid el, ngka kid er a Siabal a uluches, e uase, a president a dirrek el ua el ngar er a pocket er a rechad er a Sina. E dirrek el milekoi a se Attorney General er kid, aike tirke el chad er a Sina el mlo sokol aika el bakutsi er a melidiul, a leko uchul me te di ministry er a, a kekerei el blals e release er tir el tiket, ngii el dirrek el chad er a Sina, ua el harau er ngii, me a lebo ng uldubech er a kid el mo obengkel a Sina. Me a dirrek el President er a Senate, me a Speaker er a House, me ng ngar er ngii el lulekoi er ngii, e tia kemanget el tekoi. E meluches er ngii el uase tirka ua el olab el mo er a klou el Sina, e omtok er a Taiwan, e sel domes er ngii, sel loluches, e kid el menguiu, e mes aika el merekong el okeim a medengei el rak, a kmal omes er a ikel dua se ng propaganda, ng osisiu information er a suchil el mei a rechad, tirke el tante er a ua Russia me a Merikel e ng mo omriid a tekoi el diak el merang, me a rechad a news a ngmai el toet, e melemall a chais. A kumes er ngii kmal, ak kmal mla uiuii, e mo metik el uase, ngka kumes er ngii, either a CIA er a Merikel, me a rechad er a Taiwan, a olab a information el omesal, le kumes er ngii, melemall a chais er a Sina, kumes er ngii olab el mo er a Australia, me a Siabal, me a Merikel, me a New Zealand. E tirka el, aika di el beluu a kuk bla bo el bang embrace er a Pacific, me a Sina a diak lemei. Me a domes er ngii, mondai er a ua ia tekoi er a beluu, a Sina, te ua ta olab mo er a Merikel, olab mo er a Sina. Di kumes er ngii tekoi el tilobed, e kmal mekngit. Kmal kirel a remengetekled el beches el smodii tiang, e a Vice President a tilobed er a Idelis, el luchesii a babier el uase ng diak lemerang, ng diak kudengei el uase ngka el redil el ngar er a uchul me luchesii aikang, e ng di diak lemerang, ng dimlak. Me ng sei kid el tekoi a kmal uase ng, a sel bo el uaisei, bo er a idung e kid a ngar er a media. E tia tilobed er a media, el beluulechad el rokir, mla priid. Tia, ng ngikel kuk kirel mo smodii tia el uase ng diak lemerang, le ng kmal mla chemas a medad. E merekong e a Surangel er a Idelis, a kuk ultebedii a tekingel el mo er a news er a England, sel kot el klou el news er a England el Guardian el di ua ia Washington Post me a lechub e New York Times, el uase a Belau, a durulel Belau a mo omtok er a Sina, e le ng bully, ousbech a word el bully, e kuk a meterkakl el di mengelebed er a rechad, oi, ua beluu er a Sina, me ng dirrek el mla mo klou, mla mo er a beluulechad, mla mo klou el mondai er chelecha el taem er a kuk beluu er a Sina, le ng ua ia kuk kekerei el beluu er a Belau e take on er a beluu er a Sina. Aike kid a ikel uase ng, le kirel mo bleketakl a kuk kid el beluu, el uase ng ngar er ngii a obis er a government, a di kirel kuk omes aika kid, e kuk diak kede mei e di uaisei di mo telechakl er a tekoi el uaisei el kmal obdingel. Le ngar er ngii a bo el temellii er kid, le a beluulechad er chelechang a mla mo kekerei. Me ng di sei kid a, oi. Sel ngak me ak milsa er sei, dimlak kisa el kau milskak, ak milsa er a social media. El dirrek el mesaod er a Vice President, me a President er a Senate, me a Speaker er a House, me a Attorney General, me a President er a Republic, me a di sel diak el sebeched el di kongei er ngii, a kuk di bo mkldibel e mdu aika diak el mera el tekoi. Le kede mekera, kede oumera er kau, kede oumera er ngike el milluches, aika el tekoi a ngar er ngii a osubii er ngii. Le ulekum a aika el tekoi a tekingel a chad er a Belau el kau a ngilai a udoud el msa a Arnold, e a SP a mo mengetitii. Ngera me ng kede kora di kid el mesaod er ngii tir a kuk di tuobed er a news, a diak el mera el tekoi, kede mo oumera el a. Le kurrenges e ng mla mo er ngii a part two er sel statement er tir el ngii er tir a bab. Oh, ngar er ngii, tilobed er a elii. Ng diak el, ng kired el sekum ng diak el mera el tekoi, kede ousbech a babilnged el mo er a embassy er a Siabal. El kmo er a Siabal, sel mstop el meruul tia el diak el mera el tekoi el kired el meredelam. Ng diak di tekoi er a di uase, aike a blulak. O, le ng ker, a mekngit a ng ker er tir a Siabal, a PhD, ng tok. Ngak tia el melekoi. E tuobed er sel social media er a Siabal. Siabal. Se diak di el sebechem el di kbulu a se tia blulak. Ng kirem el kuk otebedii a mesisiich el babier er a kabelment er a Belau el overrule er ngii. Le di le kau me ngak e mdu tia blulak, e te ngar er a oumera. Oi, sei kid. Oi, sei kid sel, ak, te oklou me omdasu er ngii kau el rubak el uase, el a sel uaisei. E le a chad a lsekum ng kuk di me di kmu ko se tia el ureor a, tirka el merreder a ureor a telemall, merreder a udoud, me kora, me tia el beluu a telemall, e. Ai, se. Sel sum tua se a Belau, me kora, klak a chad. Delongelel a government, le lsekum ng government er a Siabal, ngike el chad er a Siabal, me sel social media, diak el kora kleko el media. Se betok a issues el losaod er a beluulechad. E ng kirel a government er kid, el oeak a diak kudengei el uasei, minister er a state. Le se er a letobed a udoud er a WIOA, e ng diak di el kid a, ng mo lmuut er a ambassador er a Merikel, me ng mlo tuobed a ngerel kirel. Me kid a kirel el oeak se kid el rael, e stop er tiang el ng. Te kekerei el beluu, ak milenguiu er a respond el mo er a tekingel a Junior, el kirel sel uasei a Sina a bulir kemam. E ng ngar er ngii a chad el mle el dmu el uasei a chadiu, a ngka a beab el ongoumk. You know? Ng di sei kid a belkul a uasei a beluulechad a omes, orrenges, me a response er kid a diak di dekora di sosuii el otebedii. Ng kirel el oeak a process, e ng mo tekoi sei kid. Ak kuk di nguu el mo er isei el ng uaisei el ng issue. Kmal, tia kmal klou el tekoi el ng kmal mla mechas a mederir a mengetekled. Me kid me kede dirrek el tirka mengetekled. Me ngak a dirrek el kuk di klou sei. Tiang mekerang e kede mo smodii le kuk chad a lus, ak dirrek el mo soak el mo keang el kuk mo defender a kuk di, di kuk uasei. Tirka kuk a diak el, lak el dul mo keang, uasei kemiu kekerang mo, oi, kuk kemam tia el outekoi er a tekoi me ki mla, aika diak el mera, me ki di, mo tirka Kuk, tirka uchul me kede mo mesaod er tir. Ng diak el tekingir er a blirir. A tirka el uniform, a uniform er kid el rokui e mesaod aikang. Ng diak mobes. A chimong a bla, me a daitorio, me a chimong a vice president, me a chimong a president er a Senate, me a chimong a speaker er a House. Me a chimong a attorney general. Aika di, a Trump a di melekoi el Merikel e kilong mo merek el president. Ng diak kid a mo merek. Ng di kulekoi er ngii a se ng kirel a government er kid el structure, el ua ikel tekoi a kirel ngar er ngii a omtechei er kid el chad er a government el defend er kid. Ng diak el simbung me a diak el tang. Ngak a kuk uldesuek el kirel a tia el tia kid el molekoi er ngii el uasei. Le a kuk oumera er ngak el uasei, a lsekum a chad a kmo uasei a Haruo a ki kora rireng el uasei ke mirror. Me a lechub e, alii, tirka a mla spread er a story er a ta er a taem. Ng 3 years ago, te kmo er a rechad er a blik el uasei a Haruo a ngar er a hospital me te kuk. Me ak mlo trace er ngii el uasei ng techa milekoi aika el tekoi. E ng dilubech er a PCC. See? Me ak, tirka ng diak a ki mileuid. Me a kuk ngar er a blik, e merekong e ngii a me, e dengua er a blik el uasei, ngka el Hermana er a Siro, a lekong mla mo smecher. El kuk a chad er a blik a mla er a meeting el me subedau el uasei, e a kau ke medengei el kmo se tia el tekoi a mla happen e diak a ngera el dmu er kid. Me ak uasei, ngak a ua, e ak di liluk el, me ak uasei, a lsekum ng ngar er ngii a chad el soal el oker er ngak, e loker er ngak. Me ng sorir el di oltuloid e bititir me ke oltuloid er a delongelir. Di tir mo kakoa. Ng di el, e ak me kureng se ng diak el mera el tekoi. Uaisei. Me ak call er a rechad er a, mo mes er ngka el mla se call er tir e te uasei, ng diak ki mo dengelii tia el tekoi. Me ak uasei, o, ng diak, me ak tir el reng se bede me tir. A le ngak a betok el bla kmo ke ngar er a hospital e diak el mera el tekoi. Sei kid. Me a uchul ak uasei ng diak di le ngar er a duchad e de bo de excited. A lsekum ke medengei el mo meruul er a melemalt el tekoi, ng diak el kirel bother er kau. Ada, uchul e ng di tiang a mo er ngii. Tia obra, tia di tekoi. Tia di ngii me a ltobed er a front page er a, mo er ngii, di ngii me a ltobed er a front page er a Tia Belau. Ng diak, me a uchul ak, el uasei a governor er a Guam a mirror. O, ng diak, me a uchul ak melekoi el uasei, tirke el chad el ngar er ngii a ngklir er tia el tekoi a bai, e, medengei el uasei tirka a diak el di le tir el bedengir te property er a buai. A le bai tir a kirel el luchesii a babier el uasei, ngak a oker er tia el tekoi e le ngar er ngii a ngklek er ngii. O, ng di di le tobed er a simbung el uasei tir a belulak, e ng techa kumerang er ngii. Sei kid. Me ak melekoi el mo ngii, kid a loutekoi er a tekoi, a sebechel el uasei, o bo ngak a loutekoi er ngii, me ng diak kudengei e ke medengei. Ng di ua ikel tekingek el mla er a Moses el uasei, o bo ngak a lengar er tia el tekoi, me ng diak kudengei el uasei ng uaisei, e ke kmo ng uaisei. Ada, ng di a uchul me ng a Moses a mesaod er ngii. Ng dirkak a ta er tir me tuobed el kmo ng mo ngerang. Te kora di ua ledu el uasei tir a diak el mera el tekoi. Me ng chimo er a tekoi el kumdasu e ng klou a belkul, ua ikakid el tekoi el medung el mei er a beluad. Kede kekerei el beluu me a Belau a sebechel el mo kerbou. I see. Me ng kirel el oeak tia kid el tekoi el bla ledelii a Ngirmang e ng kirel el merreder er kid el otebedii a melemalt. Se er a Me ng diak kudengei el uasei. Diak, ng di, e ng di mo er a lia kumdasu e ng diak a lengilel. Diak, ak mo, tia tekoi er a state government, me ak mo ki tia el next subject er a. Okay. I see. Ak mo tia el uasei a lsekum ke ngar er a, diak di el state government, me te mo ngar er a ureor el buai. El bo er ngii a telemellem e kede mekerang er kau? Kede di mo. Ng mla mo sebechel el kmo 2 minutes. E ng 2 minutes. Oi, me ngak a di appeal el mo er a rechad er a beluu el uasei. Kede rirengesii a Surangel er a chelechedechal, me a kulengit me bo duldak e de help er ngii a lsekum ng soad el aike el tekingel me, melodech er a kabelment el mo ungil er kau me ngak me a rokui el chad. Sei kid a ongtik, e merekong, e a se ng subject er ngak er a next week a mo state government el mo melechel aike el bo lolekoi el lek. A kumerang el uasei a state government a kmal meklou a belkul. El lsekum e ng aika el state government a diak bo lungil, e a national government a diak sebechel el mo ungil. Sei kid a kumerang. Hal, me kau, e ngar tia kuldubech er tia el beches el government? A kuldubech aike el tekoi el meldurech er chelechang. A di problem er ngak a uasei. Ng aika ng meral mo er ngii a implementation er ngii? Ngera uchul me ak mo uaisei, e ng diak second guess er a Surangel. Ng di experience er ngak a melutk el uasei ng betok er a Congress er kid, me a remla president er kid, a tmuu tekoi sel taem er a sengkio me kede meluches er tir, e sel lebong mo ngodech a omeruul. Ka kirem, se kuk uldesuek. Ka kirem mo soiseb a government er a Surangel me mo taut aike el tekoi. Diak, ngak a, Diak, ngak a di medechel a ta el rak a kmal. Diak el soak el ngar er a ngara el ureor. Ng kirek, ngak a mla ureor 50 years er a government, me chelechang kuk kirek el oureor el di kirek. Me ak bai mo uai a President Remengesau el uasei, se er a uchei er a kbo er a government, e ak mle chad er a kerel. E ngak a kuk di mle chad er a omenged el olab a kesokes me a ngera el olengeseu er a demak el mla mo dibus. Me chelechang ak kuk mla retire, return er a mo. Me a lebebil ak metitur el mengereel, e mla mo mengitosengek me ng diak lerellii a chirecherek. Me ak kuk di mo er a chelebacheb er a Irrai me ak mle mauain el mo merek e kuk me a dak. Me lak mo ngurs er ngak el mong. Kau a ngar er ngii a interest er kau, le ng mlo soam el remurt, te bai bong. Ia ngak a omdasu el uaseng. Kede mle kmeed el 16 el rak el dengar er a eungel a derderellel a former President Tommy Remengesau Junior. Me ak kmal optimistic el omes er a osengel a Surangel el uaseng. Ng locha dirrek el ua rebek el chad el mle meketeketang el ngar er a eungel a chimo er a Baiong e ngii a mla suchesii a baelengel. Me aike el tekoi el dilung a kumerang el uaseng ng sebechel el mo tekoi. A di question er ngak a se Olbiil er a Kelulau ng mo olab el mo er ngii, er aike el bebil er a uldesuel, aike el medechel el bo do. Engdi ngak a soak el congratulate er tir, me a rokui el chad el milengilt, me chelecha el sils, e di ua harau a ultuil. Bo el ta rengud e dolengeseu er tia el government, e ng government er kid. Kom kmal mesulang, e sei a kuk beches el program er a Kausisechakl, aki mle excuse er a kambes. E congratulations again el mo er a President er a Republic er a Belau, Surangel Whipps Junior. Me chelecha el mei el Sunday. Me chika kom mesulang.